Awe makwa gaa-babaamosed jiigew ezhinaagwak. Gaa-izhi-mikwaabamaad iniwen mitigoon. Owe ge iniwen gaa-maajiigininid imaa anaamayi'ii mitigong. Mii dash awe ogii-gaashiipowinaan iniwen iniwen mikinaakwan, miskwaadesiwan maawiin igo ezhinaagozid. Mii gii-gopii awe. Awe mikinaak ogii-ani-na'inaanan owaawanooman. Mii dash iwedi ogii-ningwa'aanan, iwedi noopimayi'ii. Mii dash gaa-izhi-mikwaabamaad iniwen waagoshan. Ogiimoozaabamigoon awe mikinaak. Wii-gimoodi iniwen owaawanooman. Mii dash awe ge awe ganawaabi awe, aaniish naa, zhigaag. Zhigaag ezhinaagozid awe giimoozaabi gewiin, aaniish naa noonde-wiisini, noonde inendam. Mii dash awe gaa-izhi-biindooded imaa mitigong. Mii dash awe gewiin iwedi gaa-izhi-ganawaabid awe waawaashkeshi. Dananjige gewiin imaa mashkosiing, chi-minogi awe mashkosi gaa-ayaad imaa. Mii dash awe noojigo gagiimoozaabi gewiin awe ajidamoo iwedi biinji-mitigong. Mii dash awe gaa-izhi-ganawaabid kina gegoo iwe gaa-inakamigak imaa agaaming. Mii dash awe noongom wenji-ayaad awe mitig, awe ge okweg, mooseg maagaa, bigishkananid awe mitig. Awe gaawiin igo zaabi-ayaasii, nindaa-ikid idog igo. Ani-bigishkanani. Mii dash ge awe okweg ozo. Maagizhaa awe ani sa go naa dagwaaging wenji-mooshkinenig ozo. Owe, mii maawiin igo iwe.